Piti aeniti, silver, oreni, pausomus, pasiro moni, ere wakan taiki, masaluluri esap paritan, asu waikut, paritan kukut, apar weri kikit, aseniti kiro won, semach keini achea, wori achkalan. Semach meinisin nouwis, ngenikich meinisin mi nonnom non ei nenian, ach kapong, Faranin. Iwe, ai ua mommot lukun nan ne akkaiseni, far pwan neniei ei tapwetepweten, pwiich kana seni Asuncion. Ua ani kinisou ren fatafatochun afanafan mi tou ngenikich ikenai. Ese sinei ika met upwe chuen pwan pacheta, nge a kan name ngeniei ititin ei kapas, epwe kan nap ren chon wone, ika ua kuna ngang wor kititin mongen mango ika enira, a fakkun watte uwam, nge ua kan era terepum. Iwe ikenai ai kinisou terepum ren watte feioch mi tori kich, ren kewe chon akkom senikich, won nouch we iten apomong, mwichipinin sasai non apinukunuk. A fatoch ngenikich usun porausen ei mwichipin, nge kich aramas, kich ewe mwichipin, ika kich ei sia chuchufengen ikenai, kich ei mwicheichen aramas usun ra fata ngenikich, sia asoso ngeni ach sipwe chon pin. Samach Bishop a pwan awewe ngenikich usun ei mwichipin me awewe ngeni usun ei waseres ika waswasokun. Iwe ach sipwe sasai non ei sai, ei fokkun auchea ach weweiti ochu nouch ei itenap, pwan ekkewe itekis mi tetteniti fan. Ach ei sai non ei mataw, mei matanatan ika towau, usun saramanen mesei ran tinei apinen. Sipwe resicheichei, sise tori resapun. Epwe ina usun ei sasai mi fetanon. Nge ach apinukunuk pwe masawan ekkei sai mi affateti ika non ach sipwe sai won ach ei waseres. Sia sinei sipwe amonnata ach nung, ach fotun, ach annuk ika ach amara, pisekin ach ei waseres. Nge pwe ikkana masawan ach apinukunuk ika monomon ach ei mwichipin, sipwe ewachen ngeniei akkaewin. Pwe ika mo, ami ani nipwakingaw, ami nus nani, ami turutiw nge pwe ewe, nge nani, iei kokko, ei fofo ikenai pwe upwe niwiniti wisei, minne ukukun wisei me ren ach mwichipin. Ika pwe ren ach kewe mwan, pwe sipwe manaueni manauen Moses, sipwe fori usun met Paul mi fori. An a ekkesiwini manauan, a emon aposel ne tumunu noun Jises Kraist. Ika tapweno mwirin ika afanafan fan itan Jises. Ika pwe pwon rech netip pwetete, netip kirekiroch me etiwa ach wisach, ai nuku epwe fisioch, nouch ei itekis a weneiti kich, rongosich. Ese chok weneiti chon wene nge a kokkoch unusen chon ach ei mwichipin ikenai. Upwe pwan niwiniti, fokkun omusano tipis ika pwe ika chechech me we, seni ai nipwakingaw. A unusoch, a teremum, feiochuch ikenai. Upwe ne kan kuti mei kei nge upwe tiwar ngeni pwii kana, inei, semei me tinei. Repwe sopweno ngenikich. Sousafei, sousafei. CFP, peki ngeni ei mwan ami wisik, sousafei, so. Go to the church.